A primera feria Agora por l'Aragonés ye plegada en Zaragoza ta quedar-se-ie. Mas de 60 participants procedents de toz os rincons d'Aragón se troboron en o Centro de Convivencia ta Mayors Pedro Laín Entralgo, que deixoron claro que sienten y aman a luenga aragonesa. Una iniciativa promovida por o Departamento d'Educación, Cultura y Esporte d'o Gubierno d'Aragón, endrezada a personas, asociacions, comercios, interpresas, profesionals e institucions, con l'obchetivo de dar a conoixer, tanto a ninos como a mayors, l'aragonés, una luenga con denominación d'orichen, y asinas practicar-la y espardir o suyo emplego. Ta millorar a suya participación en Agora, os expositors asistioron a una sesión informativa sobre responsabilidat social con a luenga aragonesa. A chornada s'inauguró con a vesita d'o director cheneral de Politica Lingüistica, José Ignacio López Susín, a os 35 stands que ofreixioron os suyos productos y servicios mas aragoneses. Amás, contó con a presencia d'os bombers de Zaragoza, que amostroron a suya profesión a os mas chicoz e interpretoron cualques melodías con a colla de gaitas. Se presentoron y se i dioron a conoixer diferents proyectos que se son desembolicando por tot lo territorio. Os asistents disfrutoron de cuantas actuacions musicals con instrumentos tradicionals d'a tierra y, profés, con cantas en aragonés. Igualment, se i podioron veyer chuegos tradicionals y recreacions historicas, amás de fer una ampla degustación de cafés, bieras y muitos atros productos aragoneses, mientras os mas chicoz aprendeban d'a cultura aragonesa con cuentacuentos, machia, proyeccions y mas que divertius tallers. Y tot ixo ta que entre toz charremos a nuestra luenga.